Kimeletew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenew ta tüfachi ngünen, lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngekefuy kuyfi. Tukuawashamu kuyfi tañi putremkechi, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash pikefuy engün. Femngechi ta fantekeay tañi fütake kapi awash pikefuy engün kuyfi ñi pu Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Reñmawen ñi fillke küdaw. Tañi pu longko llemay, ka femngechi iñche kay ta niefiñ ta tüfachi kürüf, niefiñ ta tüfachi pillomeñ, niefiñ ta tüfachi kiñe küme newen, feymu may ta niefiñ may ta pichi küpan mew dungu mew. Feymu iñche kay kuyfi ta pichi feypingekefun: Eymi may ta nieymi ta longko dungu, eymi may ta feypingeaymi, nielaymi ta mapun üy ka welu may kintuaymi, pewma mo ta elungeaymi ta mapun üy pingen. Femngechi mo ta elungen ta mapun üy, fey may ta pichi tañi mapun üy ta pichi longko pangi pingeken. Femngechi mo may ta pangi küpan che kam ta iñchiñ, fey mo may felen ta dungu mo ta tüfa, longkongen tañi küpan, pangi küpan che ta iñchiñ ta tüfa, femngechi mo may ta felen mo dungu mo, fey iñche tañi felen mo may fachantü mo may ta pichi wente wenu kawen may ta wütrakonole alfi dungun tañi pu pingey, tuchi tañi adkintuaetew, tuchi tañi yayaetew, tañi kimaetew. Taiñ mapuche mongen mew ka taiñ lof mew müley ta che adümkanielu ta dungu. Feymu müleachi fütake dungu, fey engün keyukeyngün ka femngechi kisuke püntükanuam ta che. Che ñi fill ngünen. Longko. Ngenpin. Ngillatufe. Pillan kuse. Tüfa mew ta müleymi. Nagantü kuse, nagantü fücha nieymi ta pelon, nieymi tami antü ta tüfa mew. Ngillatun ta ka tripaki ta püle ka, lamngen. May, femkey, che ñi patuyem, ñi sawafeyem, kom ta ngillatkeyefuy. Ngillatufechey engün ta kom. May. Femngechi küpanchi. Eymi ta komkeymi ta pillan kuse dungu mu ka, lamngen. Ta chem? Eymi pillan kuse fel ka, lamngen. May. Iñche ta pillan kuse künungellefun may. Fewla ta chew ngüran. Kutranlu iñche fey ta felewekan. Kallfü wentru. Kallfü domo. Afkadi. Kom che adümnielu dungu kiñe lof mew, müley ñi nieael fentren kimün, feymew yamngekey ka küme tripakey ta dungu. Ka femngechi, kuyfi em mülekefuy che norümdungupelu, tüfa ta rangiñelwe reke mülekefuy. Feymu mülen mu chem wesa dungu rume, adümkaniekefuy ta dungu. Tüfachi wentru niekefuy fentren kimün. Nütramkawün. Nütram mew kintukefuy chumngechi na ti noram ta dungu ka adkünual ta dungu. Koyawtun. Ka femngechi pu fütakeche koyawtukefuyngün adkünual ta dungu, mülen mu kewan, weñen ka chem dungu rume. May, may, peñi. May, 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 chacha. Pürakawellürkeymi, peñi. Femün tati, pürakawellün. Fey ka, feley ka. Küme ka mi pürakawellün ka, peñi. Fey ta fewküleyu ta tüfa. Feley may, fey ta, welu ta newe küme dungu ta küpalalanew ta fawpüle ka. Fey ka. Fey ta mülen mu ta dungu may, fey ta famkontupayu, witrankontupayu ta tüfa. Feley ka, peñi, feley ka. Fey ta femngechi mu may, fey ta welu may, fey ta küme wünmalefuymi may. Felen, küme wünmalen ta tüfa, peñi, küme wünmalen ta tüfa. Femngechi ka, fey ta iñche kay ta femngechi tañi dungu mu ta tüfa, fey ta newe küme wünmalelan ta tüfa, küme wünmalan ta dungu mu. Ya. Femngechi mu, fey ta fachantü mu ngüneduamün tañi malal ta tüfa. Fey ka. Femngechi may, fey ta famkonpurki may. Ya. Kiñe tami kona ta tüfa. Ya, fey ka. Femngechi, fey ta yom yentuparki ta kiñe kulliñ ta tüfa. Fey ka, mire, fey ka, feley ka. Fey ta femngechi mu, fey ta mülerki may ta che adkintulu, pelu may, fey ta fey mu may ta feychi kona may ta yerpuy pingen ta tüfa. Feley ka, peñi. Fey mu ta konturpapeyu may. Feymew ka, mire, müley ta dungu ka. Fey, mire, fey ka. Ñami ta küla ufisa. Küla ufisa, ya. Küla ufisa ta ñamün. Trafiya mu ka. May, trafiya mew. Ah, trafiya mu. May, fey tami kona ta ruparki, fey ta yerparki. Ya, fey ka, mire, epu. Fey ta femngechi am, fey ta tüfachi dungu tati, peñi, iñchiñ taiñ felen taiñ mapu mu ka, fey ta welukantu ta kuydatukefiñ ta dungu mew. Feli may, feli. Fey ta tüfa, fey ta wesa rakiduam konürki tami kona tati. Fey ka. Chemu che may ta duamyepefichi, chemuchi ta welu may duamyefun ta tüfa pieli mu ta feleafuy ta dungu tati. Fey ka, fey ka. Fey ta feypilanew, fey ta yompu yerparki müten. Ya. Fey ta femngechi, fey ta chemlefuy em ta tüfa, niekoñilefuy em tañi ufisa tati. Fey ka, fey, mire. Feychi dungu mu tati, fey ta küpalenew ta fachantü. Fey ka, fey ka, peñi. Fey. Wesa dungu tati ka, peñi, femün. Fey. Femürkey tañi wesa kona, afisalanew tati, tripay. Ya. Fey ta kontupurkeymu ta tüfa, peñi. Wesa dungu ta tüfa, küme dungu no ta tüfa ñi meken. Feley pu. Iñchiñ ta kisu familia wen. Yefalawfuiñ ta tüfa, peñi. Feley pu, feley. Welu kontumay ta iñchiñ ta kuydawafulu ta tüfa. Nieiñ ta kiñe trapel kulliñ, müley ta ufisa, koral ufisa. Wey, kom ta kuydakuleafulu iñchiñ ta tüfa, femtulaiñ ta tüfa, peñi. Femlay pu. Pofon wesake che ta müleketulu kay ta wente mapu, peñi. Feley pu, chacha. Kom mapu ta feletuy ta wesake rakiduam ta mületuy, weñewün, kuyfi mu tañi mülerken ta weñewün, fey wüla wüla no ta tüfa, peñi. Feley, fey. Fey ta wesa dungu, piken ta tüfa, wesa dungu tañi femün tañi kona, küme dungu no ta tüfa, küme mongen no ta tüfa feychi dungu, peñi. Feley pu. Fey, respetawi may ta che mongen mew. Küme ta peniewi ta che. Feley pu. Kullituay ka, kullituay ka, kullituay piafiñ tañi kona tati. Kiñe kiyen ta rupayay ka. Ya, fey ka. Kiñe kiyen mu fey ta wültuay. Ya, fey, ya. Fey pere. Ya. Ya. Arreglawaiñ tati. Femay kay, femay. Kullituan tati, kullituan. Feychi dungu mu ta miyawün tati. Ya, femürki ka. Ya, ta chaltu ka. Ya, chaltu llemay, fey ta. Kiñe pawngün ta chemay tati. Fey ka. Chaltu llemay, chaltu. Fey ka, ya. Chaltu. Gracias, gracias. Mañumkülen tati. Wewpin. Fütrake wewpin ka kümeke wewpin mew norümdungukefuy ta fütakeche ñi kümeleael ta che ka kümelkaleam ta lof. Palin. Kuyfi em palin mew adkünungekefuy ta dungu. Paliaiñ, awükatuaiñ, welu küme paliaiñ, küme awükatuaiñ, notukalaiñ. Fey mu ta femkefuy ta füchake cheyem kuyfi, awükatukefuy ta pu lof, fey mu ta kafey ayüwkefuy ta Ngünechen, Elchen. Fey ta Elchen elukey ta küme newen ta pu palife. Arüw kawellu, neyen kawellu, fey ta neyen tukukiyiñ iñchiñ, ka neyen ka kuy nga kolle kiñeke mu üytukungey che, fey nga kolle iñchiñ nütramkayen, fey ta elukefiñ ta neyen tañi ürkümtukulu iñchiñ tañi kawellu ta kudekelu ta tüfachi paliwe mu, fill paliwe mu feli ta nagche tüfachi Victoria pingeelchi wingkul, puwi ta Lumaco mapu püle. Fey püle man ta tripapalu iñche, fente küme adentuniefiñ ta tüfachi dungu iñchiñ nagchengen, welu ka wingkul, ka lelfün, ka mapu, kali tañi llellipun engün, welu nga kidungün nga kiñe Chaw Ngünechen müten nga kom nga llellipukefiñ iñchiñ. Ngelay ta ayentuwün. Müley nga williche, müley nga wenteche, müley nga pu pikunche, ka müley nga degiñ püle mülelu pu che, welu kidungün nga niey nga kiñe ayekan engün, kiñe llellipun. Fey tüfa chumngechi ñi yengekeel tüfachi dungu ka ñi küme feleael che. Ngüfetun. Müley che ñi doy adümuwkülen, fey ta ngüfetukey. Malokontun. Müleyüm wesake dungu lof mew kam reñma mew, femngechi malokontungekey ruka che mew, ka longkolelu lof mew, fey ta kimeltungekefuy dungu ka trürümdungukefuy. Chaf dungu. Epu che dungun mew, küme dungu mew kam trürümal dungu ka ñi nienieel wesa dungu rume, femngechi chaf dunguyngu ñi kimelkawtuael. Witratuwün dungu. Reküluwkey fill dungu mülelu mapu mew kam lof mew, trürümtuwkey dungu ñi doy ñi küme nentuael ti dungu, femngechi trürümngekey. Rukakontun. Fey tüfa yengekey ngenun ngüfetun kam chaf dungu, chuchi nentulu wesake dungu, fey mür che amuy ruka mew ka lof mew, wichangey ñi kelluael dungu. Malon. Rume wesa dungu, itrofill dungu tripakey lukatun mew ka kewatuyngün yake. Weychan. Mülekey doy kiñeke che ñi trokitun che lof rewe mew kam wichan mapu mew kam aylla rewe mew, ka ta füta mapu mew müley ñi konal longko, ñidol longko, ka ñi wünen ñidol longko doy wechalkaley ti dungu. Fey ta müley kewatun dungu ñi wiño mülenoael küme felen, wiño mületuael yam dungu kam ñi mapu mew. Trawün lofche. Fey tüfa longko ñi trawülam ñi pu che ka kom kiñentu ñi trürümal dungu ñi kümeletuael lofche kom trür ka. Chaw Ngünechen, gracias may Chaw, Chaw Dios, Elmapun, Chenmapun Kuse. Afleyan mongewe mew, afleyan tañi kulliñ mew, ketran mew kom. Küme suerte eluniean Elchen, Elchen Kuse. Adkintuletuymi ta tüfa kiñe we antü mew ta ngillatumekey ta tüfa Chaw Elchen, Elchen Kuse. Che trawüluwkey mülen mew dungu, femngechi nütramkawkey re kimche ñi nielu kimün. Rangiñelwe. Rangiñelwe pingekey feychi che nielu fentren kimün. Tüfa kintungekey norümalu fillke dungu mülechi pu reñma mew ka lof mew, welu ka femngechi mülechi fillke newen mu ñi küme adkünungetuael. Kuyfi ta mülepuy, müley ta ngillatun, trawüluwi, kullkulltuy, müley ta werken. Mülen mew trawün, welu tukulpangekey fütakeche, wünenkeche, domo kam wentrungeafuy rume, müley ñi nentuael kimün, ñi doy kümewkawtuam, wenikawtuam che ñi mülen mew. Doy wünenkeche fey ta wüneyawkey dungu mew. Dew rupalu fillke dungu mew, femngechi trürümkey dungu ta che. Nagpachi nga wün mew kay, yalol, yalol, taymi tami folat. Pillan kuse. Pillan kuse müley ta Puel Mapu püle, feymew ta entukey ta ngillatun, ka ngülamtuchekey, ngülamtukefi ta pu che ñi lof mew ñi küme feleam, ngenuam wesake dungu. Pu peñi, pu lamngen, iñchiñ ngülam, ngülamuwaiñ fachantü. Wewpife koneltuley ngünekelu nor dungu, inakey dungu nütram mülelu mapu mew. Pillan kuse koneltukey müleyüm doy pekan dungu lof mew. Wewpife niey nütram kimün, niey küme longko, wewpitukey dungu. Fey tüfa ta re che, rume küme longko niey, küme nentukey ñi kimün, inakey dungu ka niey feyentun dungu. Amuley tami dungun. Lawentuwün dungu mew müleyngün pu machi, pu lawentuchefe, pu ngütamchefe, pu püñeñelchefe. Ngülu Mapu mew machi inakey kom feyentun dungu, ngillatun dungu, pillan kuse reke, fey tüfa ta doy müley Puel Mapu püle. Machi ñi newen ka ñi ngen mew ngünekeyu ñi püllü, femngechi kimkey dungu wenu mapu mew, ka femngechi mongelkey kutran, kimkey chumleael mapu, wülpatukey ñi dungu ñi trupefküleael pu nag mapu. Eymi ta eluafimi iñchiñ taiñ machingen, iñche ta kuyfi 7 tripantu ta nien ta perimontun pin ta müley. Welu ta perimontun no felemka, machi pingi ta machi, Ngünechen ta dullikeyu ta rangiñ wenu mew. Püllkoma mu may ta iñche ta llegngepen tañi machingeael rupalnien ta kimün. Perimontun may ta perimontun püray ta che, welu püllkoma mew ta küpakey. Küpalkey ta ngünen. Ngünechen ta elelkeyu ta ngünen ta pu kuñifal ta machingekey. Feymew ta ini ta lef nentulay ta chem dungu rume tüfa ta machingen pingi, lef ta nentulay, lef ta ütrüfentulay. Müley ta wentru machi ka domo machi. Fey engün nieyngün ta fentren kimün, feymu lawentukutrankeyngün. Rangiñelwengeyngün ta wente wenu mapu mew ka nag mapu mew. Kompapeyelu pu machi, kimkey chumlen ta dungu, kom dungu, feymu ngillatun mew ka llellipun mew adkünukey ta dungu engün. Mapu mew müley fill pepiluwün dungu. Ngürekafe. Ngümife. Widüfe. Rütrafe. Pu rütrafe dewmakey ta rütran. Tüfachi rütran yeniey kom feyentun ka fillke kimün, inarumengelu reñma mew, lof mew, welu ka femngechi pewma mew. Feytachi tukun rütran rume küme feyentukey ta che, ka kuñiwtukeymu, kontukelaymu ti wesakelu. Elukeymu kümeke newen. Wenuntuyawkey reke, miyawkey reke ta che. Lof. Lof mapu mew müley ta kuyfike dungu chumngechi ñi akun pu che, ka müley üytun mapu ka fillke mongen, pengepeel ka pengenupeel. Nieal ta kiñe küme mongen pu che kiñe lof mew, müley ñi epuñpüle yamuwküleael ka ekuwküleael. Müley ñi yamuwael kom pu che, welu rumel müley ñi yamngeael ta pu fütakeche, laku, kuku, chedki, chuchu ka kom pu wünenkeche. Ka müley ñi ekungeael kom ngen ka pu newen mülechi mapu mew. Mapu. Fill mongen nielu mapu. Kiñel mapu. Tüfa ta kiñe fütra lof mapu nielu kiñe rewe. Rewe. Chew ñi ngillatuken mu che, feymu neweñmawkey. Aylla rewe. Feyta mew mülekey aylla rewe konkülechi dungu mew, ka femngechi müley kiñe ñidolkülelu.